ES Mission Reverend Pheitha Lava he MTP General Conference a vaw heta, ha he kaw tlô ta, ha he kaw tlô ta, ma vaw ly ngâsâ, ha he kaw tlô ha. Ha he kaw tlô ni vaw châ ta, ma vaw ly ngâsâ. Yo po khe tla bi se hoi. Chu la ko za ne chi le, la ko za me ji ma lai chi le ro po. Ha sa. Patlô ru ho cha ta na. Decoration de he patlô a la le vi ta. Khong la ko dru decoration ho cha ta na. Sa ne. Na Thlahpa thai bâ hmei to theina ta he, chapi khih tlai zydua ta vaw pahrâ khai la. Cha hmeipa lia zydua ta cha ku thei tlu te ne chi kha khai bie ta. Na ngiachhie ku liata program zydua ta, na vaw tlô no zydua ta, na khih tlai zydua ta he. Na ngiachhie ku thei te hmei to theina thei kha bie ta sa khai. Amen. Beipa hmei li na rai he vâta, khih tlai ni pa zu thi vâ zydua hei phu la tlu thi zydua ta, ta ngiachhie ku thei tlu ta, na bie sa khai bie la. He khao pi si zydua ta, nâma ta he si liana he ne pahrâ la bie la. He plu ru ku thai bâ ta nâma Krista. Zana ta, Beipa pa hei chi ta program ha ka lai sala. Beipa so le ta, thei ni cha thla la le ta, ta thei ni za centenary ku cha na ho ta. He plu ru so ta lau na tho pha ha ta ta. Wa khih tlai ni cha la program ha khai to ma ti theina ta, na Thlahpa thai ta na pa ho ta he, conference lo lo na zydua ta, study na zydua, khih tlai zydua ta he. Nâma ta to thi tu ka zeu thei la, na Thlahpa thai to theina ta phei la pa ru la. Ka chi thei khai, ta na reu na sai cha ta he ko ka bie ta. Ngiachhie la program zydua ta, Beipa si la vaw zydua ta, ka tu tu vaw khai. Beipa khih ta la ma pi ta na ba. Ma pha la zydua pi ya wa su zydua ta le cha. Na ta to thi tu ta na reu na cha ta te te. Na ta bo si khai bie la. Beipa ta cha, la ti su zydua ta le ta, a tu dai no zydua, ka nga no zydua ta, ta ti pa lu ba. Au ti zydua ta, tha tlu ne chi ka hai bie la. Beipa MTP no cha ta, speak le ta, MTP conference ba ha. Beipa nge ta sa ba. A pha na le ta, Beipa sa ku ba. A ro sa lo ma thi no ta, a la pu thi no, ti ngiachhie ta, ngiachhie na, ti si ti bie ta. Ngiachhie ku du kha ro sa, ro thai chi ni cha, i tin si ti ma pi te le na, o pa khai ni la. Zydua ta ma pi te no ha. Na ta ri no sa pi khai ni la. Beipa ta sa chi ti cha no ho ta ma lu li no sa program ti no ta ha. Ne bie si si ti ta ba sa ta ni chi ta pi pu si la. Ta ri no sa ki si la. Beipa sa ta sa program na ta pha ngâsâ ta ha si la. Chi zo pha ngâsâ ba. Beipa pathaih ngâsâ ro le ta election zone hi si la. So da program pha ngâsâ ma theina ta. Na Thlahpa thai ta khih tlai zydua ta ha. Bie vaw hi khai la. Nâma ta vaw pahrâ khai la. Bie nâma ta bie vaw hi khai la. Na ri ri ni ku thei tlu ro le ta. He zydua ta he vaw si khai bie ta. He khih thai na sa le sa ba pon sa vaw sa khai. Lu na na tu pi bie pon bie ta na ti khai bie la. Ngiachhie na. Khih na pon ha bie ku sa. He conference ma ta speak ta ta vaw zydua ta, zydua ta chu la le ta. A thi ta pa tu si bie ta na. Kâ ne cha tu pa bie Zisu Krista mi ta cha ko ha. Amen. Hi la la chi mo vo.